Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur ndai di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kai kamboto-mboto renta ro pehe ba samena ndaita kalimat alhamdulillah. Segala puji hanya ntau ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ro bersyukur ndai di ru'u baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai kamboto-mboto renta ro pehe ba samena ndaita salawat di beliau dengan ucapan, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ndaita ndadi to'i umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma selalu istiqomah kalampa rawi au-au ncau ra parenta ra kau kai ba ndai Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mori ndai di dunia ke ibarat perahu ma rai di moti ma na'e. Ndai manusia di ma ndadi nakodana, di ma atur lampa ra laona perahu. Di ade lampa ra lao kaina, lao seberangina lautan luas perahu ake ke. Na lu'u kai si ra oi moti perahu ake ke. Na bini si oi moti ma lu'u di perahu ake ke, pasti perahu ede di mimi, pemirsa sekalian. Bune ku carana loa kai da mimi perahu ede, samena na weki? Ede ru dengan cara bonggo kalosa oi di perahu ede ku, supaya di ma kaneo na beban perahu. De wati si bonggo ba ndai, de otomatis na mimi si nanti umbu si perahu oi. De wara na ndai manusia ma wa'a na perahu ede re, ndai yang punya tugas tanggung jawab di ma bonggo kalosa na oi ede supaya perahu ndai ede re wati mimi di moti na'e. Ndede pula di ade mori woko kai di dunia ake ke. Dunia ke ibarat perahu yang mada umpamakan ede. Ndai ake ke yang mengendarai dunia ake ke. Di ade ndai kendarai dunia ake ke. Kalau dunia di ma setir ndai, maka ndai lambat laun ma santuda di ade lampa ra lao kai. Jangan ndai disetir ba dunia, sama pa labo perahu akande. Laina perahu di ma arahkan dou ma wa'a perahu. Dou ma wa'ana ku di ma arahkan perahu. Begitu juga dengan ndai manusia. Laina dunia di ma setir ndai, pemirsa sekalian. Ndai ku di ma setir dunia ke. Kalau batu si ba ndai ne'e dunia ke, lao lelo ra mbuja ndai. Wati kanta ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kau na ngupa ra dei di ade mori woko ke, kanta ngupa. Silakan ngupa ra dei di ru'u kebutuhan keluarga, wei ra ana. Silakan ngupa jabatan, silakan ngupa pangkat, au pun ne'emu ngupa, silakan ngupa. Tapi jangan jadikan dunia ake ke sebagai satu-satunya tujuan mori ndai. Tujuan mori ndai ma pertama ede du, di ma dula mbali di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, aina ipi tau cedei kai di ade nurani ndai dunia ke. Karena dunia ke mboto, au ngarana, mboto tipu daya-tipu daya. Kembali ndai bahwa dunia ake ke alat kandadi ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndai ake ke di ma putar, dikendalikan alat ake ke, dunia ake ke. Ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ndawina alat ake ke. Ampo na loa taroa lampar lao ndai di ade mori ro woko kai ndai di wawo dunia ake ke, harus lao sodi ku ndai na ma ntau na ma ra ndawina alat ake ke, dunia ake ke. Tabe ku hidi-hidi, titik-titik ma bahaya di da loa lampar lao kai ba ndai di wawo dunia ke. Ro tabe ku hidi-hidi di loa kai lampar lao kai ba ndai di wawo dunia ke, hidi-hidi ma taho. Supaya ya de lampar lao kai ndai di wawo dunia ake ke sanang weki, wati ne far bures mena ndai ta lampar lao. Sabua pa di kawara ndai ta bahwa ndai ke pasti di ma dula aka kampung halaman ndai ta ma asli. Kampung yang kekal ede ru kampung akhirat. Wati si kantiri ra kancihi ba ndai lampar lao di wawo dunia ake ke, maka ndai ta tidak akan ntiri lao ketika ndai dula mbali di kampung halaman akhirat ndai ta sebenarnya ke. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ade mori ra woko kai ndai ke, mboto masalah, mboto ujian, cobaan yang akan ndai hadapi. Ndai manusia ma mboto ujian, mboto masalah, mboto musibah, mboto problem di ade mori ra woko kain ake ke, ede ru dou ra betul-betul katanda ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ra kadale ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wara kai mbei kain ede re, ede tanda ca'ur mecin ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah ndai menganggap bahwa ndai ke wa'ura menjadi kekasih Ruma. Aina pernah berpikir ndai ke bahwa wa'ura ndadi dou ra ca'ur meci ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wati si pun ndai ta iu ujian dan cobaan ra mbei ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ndeden, pemirsa sekalian, di ade mori kai di dunia ake ke, tentu ampon loa ntiri ra lao rombo lampar lao ndai ake ke, harus ndai punya ilmu. Harus tana'o. Harus berguru ngupa ilmu. Nggahi Imam Asy-Syafi'i, cou-cou ma da pernah na iu na pa'i, iu na ncoki ngupa ilmu, maka sia doho ake, nggahi Imam Asy-Syafi'i ka, akan menjadi orang yang bodoh sepanjang morin di wawo dunia. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mori ndai ke memang wati modana, pemirsa sekalian. Dan mori ndai pula ke wati ja ncokin. Apabila hal-hal ma wara di ade mori woko kai ke, au-au pun ma wara ma ndadi di ade mori woko kai ake ke, na moda mena-mena, na taho mena-mena, kalau ndai pasrahkan sara'an ede di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya cuman satu, ederu, ikhlaskan sara'an au ma mai ra donggor mbei ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlaskan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembalikan sara'an ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ade mori ra woko kai ndai rau pun ara dunia ake ke, bahwa dunia ake ke ederu tempat sementara. Hidi di maru ra doho kai ndai samporo pa. Hidi di maru sanawa kai ndai samporo pa ra toho ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidi di ngupa kai ndai keberkahan, baik ede keberkahan di dunia maupun keberkahan di akhirat. Ad-dunya mazra'atikum. Dunia ma wara ake ederu hidi ra tohor wi'i ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ngupa kai ndai keberkahan dunia, lebih-lebih keberkahan untuk akhirat. Oleh karena ndedena, di ade mori ra woko kai ndai di wawo dunia ake ke, sawatipa ndai dula mbali di kampung halaman ndai yang sesungguhnya ederu di akhirat pea, para pemirsa sekalian. Mai ra ndai ta, ta kamboto-mboto ku lampa rawi-lampa rawi taho di ade mori woko kai ndai ke. Hablum minan nas harus ndai laku karawi. Hablum minallah juga harus ndai karawi. Tidak akan diterima ba Ruma hablum minallah ndai ka, watis katahom ndai hablum minan nas, tisi katahom ndai hubungan baik ndai labo manusia, tetangga, iwar labo, cinar angi labo dou kompe. Nggahi Imam As-Syafi'i, mboto dou ma wa'ura dula mbali menghadap ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'ura dula mbali aka kampung aslin ederu akhirat. Pala ngara sia doho edere mbuipu samonto, mbuipu kawara ba manusia-manusia ma mori, padahal wa'ura bertahun-tahun, bahkan berpuluh-puluh tahun, bahkan beratus-ratus tahun sia lampa uluna. Tapi mbuipu samonto ra kawara ba dou pahuna, mbuipu kawara-wara ba dou nggahi ra elina. Ma bau ku ndede kaina? Karena mboto lampa rawi-lampa rawi taho di ade mori ra woko kain di wawo dunia. Na wara si arujiki na ma ncewi, na sama berbagi kai labo lenga ra iwan, lao tetangga ra saudara na. Ro wara wali dou ke, mboto ma mori di wawo dunia ke, sia ke mbuipu mbei ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala umur ma dondo, mbuipu mbei na lu'u losa nawa ma sempurna. Pala dou ake ke samap lao dou ma wa'ur lampa ulu, samap lao dou made, morin di ade masyarakat di lao dou kompe ra pei, tetangga ra iwar labon de, samap lao da wara dou, tiwara manfaatna, wati wara gunana, tiwara au-au di loa kai iu ba dou di ade mori ra woko kain edere. Mpoa mpa ntau ra warana, hanya di eda ra ntanda ba dou mpa ntauna oto, ntauna dana ma mboto, ntaun piti ra masa ma ipi-ipi ore, tapi ede hanya di iu ba ndai kesen, wati pernan berbagi labo dou. Dou-dou bune santika ake, lembo ade bune si nggahi dou Mbojo ka, lembo ade, ma lao jar bune bledar hanta pea si aina mungkin to. Oleh karena ndede na, wati si ne'e ta ndai ke, bune nggahi kebanyakan ndai Mbojo ke, ti si ne'e ta dula pea si di kampung akhirat, menghadap ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wati si ne'em dula bune lao bledar hanta re, tinggalkan, tu'u wi'ipu lampa rawi-lampa rawi taho di ade mori ra woko kai di dunia ke ke. Sehingga begitu ndai mbali di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala pea re, ndai dula dengan keadaan bahagia, dengan keadaan husnul khotimah. Ede yang hanya bisa mada sampaikan di ai marai ake, sekali wali aina to'i ade di ade mori woko kai di dunia ke. Ketika ndai wara kai si iu kai sana di ade mori woko kai ndai ke, ndai mengucapkan syukur alhamdulillah. Karena ede re laina dari jerih payah ndai semata, itu karena pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ro na mboto si ujian, cobaan, susah, darurat, sedih di iu ndai di ade mori ra woko kai ke, mai ra ndai ta, ta bersujud, kadeni-deni weki lao ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon ampun di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya di ade mori ra woko kai ndai ake ke, ndai ta tidak terlena dengan tipu daya-tipu daya dunia. Mungkin hanya ede wa'upa di loa sampaikan ba mada kaso di ai ndai yang berkah ake, mudah-mudahan ada manfaatnya, terkhusus di ru'u pribadi mada dan di ru'u ba ndai ta sara'an ma ringa ake. Mada tutup majelis ake, mada tutup pesan singkat ake dengan doa kifaratul majlis. سبحانك الله وبحمده، سبحانك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.